Xhtik. A wune' ix ti'. A maj, maj ha mama. Man ha wetoq ix. Ey cha laq' naq ha papa. Ha'. Tom ey cha laq' naq ha papa. Porque man wal seguro. Ha' chi laq' naq hin papa, ha' hin ti' b'ay ok naq nani. Papa, b'ay ok hach, yel chach hin laq' el teq. Yel mama chach hin laq'a', chach hin chela'. Yel chin tz'ub' ha ti' ta xhi, ha'. Porque ha' tu' chala', porque ta k'amaq k'am. Ha'. Ha' yet tu' xjo hach slaq'a' naq ha papa, porque chach xyoche naq, xman cha nene' zapatos, xman cha pamper, kok'taq chach xk'ex cha'ay, wen ha suq'oq ex ha ch'an yel ha sab' yuj naq ha papa. Ahora, manoq ha man yamb'al naq ha papa, lo que es, nani, ha responsabilidad, ach'e q'opo, papa, pajxa ha pichil, k'exeloq tol hoq hin tx'aj. Bien guapo naq ha papa ha wuj, pero por algo guapo naq ha papa, pero yuj ha mulnajil. Porque muchos jóvenes, ach'e q'opo nani, ha' wal fuera tu', guapos y guapas yek'i, pero su cocina, tzet yili yul cocina tu'. Ey sjab', ey sjab'. Ha'. Por eso, maj wal choche sfamilia, maj wal choche sk'ajol, xhi axka ti' la: "El que ama a su hijo no le escatima los azotes." Y junoq cinco, seis chi kot, toj wal hoq kamoq. K'am. Hoq ok wal yechel titila', hoq ok wal yechel lazo, tzet yetal hoq jab'ane, lazo. Pero toj wal hoq kamoq, k'am, porque k'am chab'e. Ha'. Xhi axka ti' la: "Más tarde ese hijo será su consuelo. El que educa bien a su hijo tendrá sus satisfacciones." Ha' wal maj mero wal watx' chun skuyonkanteq sfamilia, yach'e q'opo, k'amxa k'al sya'ilal. Junelxa aley. Yechel ta k'al x'ok ix q'opojal de 15, 16 años, ta chi kili kob'a, kocha'kan konupanil b'ay iglesia, xhi ix, porque xskuywiteq ix. Jal nani toj wal ay mak ch'alonteq nupanil che naq. K'am. Ka' probar, xhi naq ach'e. Ka' probar, talaj ske' ku. ¿Qué cosas estás probando? Niña, no eres una manzana. Tzet hoq ha waq' probar? Tol chi waq' probar, xhi, ayxa kanwan sfamilia, k'am chi xa' snupanil. Heb' cham consejo, animador de la fe, ch'al cham: "Wuxhtaq, cha' ha nupanil", xhi. "K'amto wal chi wil elteq snab'al ix, tolto lanan waq'on probar tatol." Probar y cinco familias, ya tienes cinco familias. ¿Qué están probando? Tzet yetal lanan probar? Es que ha' ix k'am chi ske' ix, ha' naq k'am chi ske', tok'al chi koten lek'e. Pero el que educa bien a su familia, a su hijo, xhi, hoq yab'e xhi, se sentirá orgulloso de él delante de sus parientes. Watx' xal yili sq'inal, latz'atz'i xal yapni iglesia, tzajan naq ach'e, tzajan ix q'opo, tzajan familia, sal xal. Jun ejemplo chi kaq b'ay heb' ti' tol sfamilia sb'a, heb' yuxhtaq heb'a. Tzajan xal ji'an okoq, ax ch'an naq mame tu' la. Yal ix na ch'an naq mame, pero sí, los hijos son valientes. Key ojab' tu' ha wili, hach ach'e q'opo, wal ch'an kaxk'al naq ha papa, wal ch'an ni'an, kax naq ha mam miman, pero lajan k'al yili ha respetar. Kutz'in, ha wal yetoq hach ok q'opojal, tol hayon tol latz'atz'i kapni iglesia. Como que si hubiera hoq meltzoj ok ix ha mama yin q'opojal, hin k'atan jun ix ha, hin chi b'ey ix hin kutz'in. Ta bueno, xhi. Haxa chon apni ey iglesia. Lemke' chi koq'ani hach. Lemke'. Lem. Lem. Lemke' wuxhtaq. Lemke'. Axka ti' la. Chi yil ix lalan hin b'ey iglesia. Chi ya'onteq sq'ab' ix axka ti' la. Tom papa, latz'atz'i koto iglesia yetoq ix hin kutz'in. Ha wal jun tu' felicidad. Gracias, hermano. Watx' ma pena. Key tu', key tu' choche komam Dios, jal xin. K'amxa choche naq ach'e ch'ok tzajan yintaq smama. K'amxa choche ix q'opo ch'ok tzajan yintaq smama. K'amxa choche ix q'opo chi ok tzajan junoqxa nene' yintaq ix, peor kay ti' la, ay tienda b'ay tu', ay tienda. Tojab' naq unin ha wetoq, xhi, kanojab' naq toj hin tx'ojli. Chi toj tx'ojli, chi k'eyaj 1 hora, 2 hora chi toj manwoj yin jun k'etxan azúcar. Ch'an yin jun sopa Nissin media hora wal chi toj. Tzet ti' tam chi b'et ok manwoj, tam b'ey Barillas, tam b'ey junoqxa lugar, k'amxa chi yoche. Pero a wal axka ti' la, il a valorar naq a papa, a ch'e q'opo, yuj wal tz'an Dios b'ey naq hin papa, yuj wal tz'an Dios b'ey ix hin mama, tol ix hin skuytej heb', lalan yi' ok heb' yet komam Dios. Así que orgullosamente, hayin ti' 25 años yok naq hin papa yin animador de la fe, yet yekal 24 de junio, el día de mi santo San Juan, xhi. 25 años. Yet 25 años tu', yalixh hin to ch'an, toj wal wojtaqxa axka ti'. Pero gracias b'ey naq hin papa, kamojab'xa naq nani', pero ila' weykan ek'oq, haton jun sfruto naq hasta chi jul yul parroquia Santa Cruz Barillas. Fuerte aplausos, hermanos. Haton jun ti' xin chi yoche komam Dios yin koq'inal, najat ta chi tokan t'anan komam kotxutx, k'am chach ey t'ananoq. K'am chach ey t'anan b'ey a wajan, wanab', wuxhtaq, na chon to t'ananoq. Man tol chal sq'umal naq ti' ix ti', k'amaq. Tol chi yiltoq, híjole, chun, ila chun ch'an kutz'in tu'. Ah, bueno, xhi axka ti' la. Y junxa versículo: El que instruye a su hijo será envidiado por su enemigo, y se alegrará de él delante su amigo. Cuando su padre desparezcan, será como si no hubiera muerto, xhi. Día tol hoq k'eyaj cham mame, hoq kam cham mame, hoq kam ix txutxe, ix mama, naq papa, como que k'ichan k'am naq chi kami. Cha, ix kam cham kuxhtaq ti' la, ix kam smam cha, pero axka k'al ta' smam xyun kan snab'al. Wal sk'asaniloq, wal sk'asanil xal, wal sk'asanil xhi, porque ma kami xhi. Ta watx' xyun skuyon kan te' naq mame. Pero ta keytoq yune', cha, wal yob'aliloq cha, komon k'al chi toj xolaq cardamomo, elq'an ta xhi, axka wal smam. Wal yob'aloq cha, komon k'al chi yil sch'anil koche xhi. Wal yob'aloq cham cha, chi komon k'al ko on sb'a yulaq b'e ta xhi, axka wal smam xhi. Watx' ch'alcha eyon, pena, yob', xhi echi. Ch'alcha kan eyon, porque como k'am chokuy kanoq, ha' tatol chi kam naq mame, chi kam ix txutxe, como que k'am. Xhi cham pale junel, lalan yaq'on reflexionar cham, ey jun naq unin motz' okteq axka yokteq ix tejan ix, ix tu' manto winaq naq tu' xhi. Cham pale lalan yaq'on reflexionar yin Santa Misa junel xhi. Lalan sq'anab' cham pale yib'an jun sobre el amor de Dios. Ha' wal cham komam Dios, mero chon xelaq cham, chi stz'ub' cham koti', mero chon slakob'tene cham, xhi naq pale yib'an amor de Dios. Naq niño xhi naq, eloqab' jul jun pale ti' key ti', hoq hin q'anleb'ey. Ha' b'ey hin na hin ti', k'am b'ey chi wil ey Dios, pero hoq hin q'anleb'ey xhi. Slajwi reflexión naq pale, slajwi Santa Misa. Bueno, yelto naq pale yin procesión. Stenon naq pale, pale xhi. Ey hin pregunta b'ey ach pale xhi. Bueno. Pale, tzet kilon naq Dios tu' chawala', tol chi kil naq Dios b'ey kona, chon slakan naq, chon xelaq naq, chi stz'ub' naq koti', halin ti' pale, chi wochej hin tz'ub'lin ti' yuj naq Dios tu', toj wal ex. Ah, bueno, bueno, mijo xhi. Ha' maj Dios tu', ha' naq ha papa xhi. Ah, entonces está borracho Dios entonces, xhi ab' naq unin. Porque, tzet yuj xhi, porque cada vez uk'em an naq mame, uk'em an naq mame, chi maq'wan naq, chi tek'wan naq, entonces está borracho Dios entonces, xhi ab' naq. Key tala tu' key yul kona. Uk'em an tala hon, tek'wam tala hon, p'awam tala hon, wal tala sya'il chi kija', b'ey ey ch'ek' junoq ko, ket animal sat kotx'otx'. Entonces, ¿cuál es nuestra responsabilidad? Chi yalteq komam Dios key ti' la, que chi yal axka ti': cuando padres se aparezcan, será como si no hubiera muerto, porque dejará tras de sí a otro como él, xhi. Ey wal junxa ix b'eqkan axka. Wal sk'asaniloq, wenas wal sb'itli, wenas wal xali, wenas wal yaq'on rosario, porque tol ix yalkan ey sfamilias.